Oh, sabab anak dak patuah lah dah. Diimbau sakali, duo sampai ampek kali, kok dulu. Yo, Mak. Ado apo, Mak? Langsuang anak ko tadi tibo. Kalau kini, kiro-kiro, lah barapo kali imbau kok tibo? Tunggu dulu, ya. Nah, tu buat dia anak kini. Apo karajo e? Kini main a? Main game. Game chip. Ado main chip siko, Pak? Ado tau main chip siko? Ado kenal main chip siko? Lai kenal main chip. Mantap. Ya. La ilaha illallah. Nah, iko lah nan lancu generasi Islam kini ko. Urang kafir, Buk, urang Yahudi, Buk, tigo misi inyo nan alun tawujud sampai kini. Sampai kini. Aponyo tu? Yang partamo sakali, tu nan disabuik di buya awak tadi. Sabanta lai Ramadan ka tibo. Masajik kunci lai, kunci. Tutuik. Kok sumbayang sameter. Yo tu dah. Kecek paraturan Menteri Agamo kini. Lai kenal awak jo apak Menteri Agamo awak kini tu? Nan santiang tu? Nan soleh tu? Nan mangecek azan awak tu samo jo suaro anjiang tu? Lai kenal awak jo nyo? Lai panah sobok jo nyo? Nah. Suaro azan awak limo kali sahari, itu samo ibaratkan anjing manggonggong. Lai sanang ati awak? Lai sanang ati awak? Kok ado urang nan sanang atie dikecekan model tu? Azan tu kalimat tauhid tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, dikecekan samo dengan suaro a? Lai tarimo a? Harus tidak tarik bangkik. Nah, jan ditarimo tu. Sudah tu tibo bisuak. Omikron, umi amak. Yo, amak dah. Baso awak amak dah. Di dulu, duo tahun nan lewat, sekadar karona, berarti sorang nyo tibo. Sabulan lai baduo ka tibo. Amak jo anak. Amak tukang picik, anak tukang cakiak bisuak. Ya. Ah, Omikron. Iyo, Omikron. Kok bawa ya? Iyo ya. Ha. Untuk siapa tu? Untuk orang Is. Kalau untuk pemerintah, ndak bagai tu doh. Ndak bagai doh. Pemerintah apo acara, cubolah 200, 300, 1000, bajuta hadir, cubolah, ndak masalah doh. Kalau untuk urang non muslim, ndak bagai doh. Imleknyo, Natalnyo, cubolah, ndak bagai doh. Ah, tibo ari puaso. Untuk siapa puaso? Untuk urang Is. Tibo peraturan salat sarat 1 meter jarak, ah. Masajik ndak buliah lamo dibukak. Kok ado ceramah 15 minik, kotak amal ndak buliah dijalan. Nah, iko pambodohan dunsanak ambo. Pambodohan. Kok ado lahir tu, kok ado kalua tu, bapikia-pikialah dulu. Sabanta lai Islam tapuruak lai kalau dak kito bangkit. Nah, kalau dak kito bangkit. Nah, jan amuah jo awak dibetu-betuan lai. Jan amuah jo awak diinjak-injak lai. Ah, tu baa caro, Buya? Kok iyo tibonyo corona tu bisuak baduo bana bulan puaso, baa caro lai? Ha. Kalau iyo adonyo tibo bisuak, nan umi tu, nan amak tu, ha, awak sadang sumbayang masajik ko, nyo kaca deh mati awak. Ha, itu matinyo mati sah. Nan awak amantu billah, bariman kapado Allah, nan awak bariman kapado musim, nan awak bariman kapado wabah. Itu wabah namonyo, kalau ado, awak bariman samanjak dulu, bukan kini sajo. Nan awak nan dak bariman kapado kaputusan dan paraturan yang salalu manekan umat Islam. Ha, tu nan dak tarimo awak, yang dak tarimo tu. Salalu awak ko ditakan taruih, dipijak taruih. Nah, kanapo? Karano malatakan sasuatu dak di tampek e doh. Kalau sasuatu dak disarahan pado ahlinyo, tunggu kehancuran. Nah, itulah model kini. Sibuk sadunia ko, sibuk awak kini, dek gara-gara azan disamoan jo suaro anjiang. Ha, cubo bayangkan. Kalau ambo dek karano ambo rakyat biaso, ambo urang dak punyo ilmu, ya, ambo urang daif, dak tarimo ambo sagadang bijo bayam juo doh, dak tarimo ambo. Dak tarimo. Karano masalah dalam Islam salalu diteror satiok tahun. Nah, dinyo bangkit, malalui acara kini ko lah manimbulkan samangat awak, samangat juang, samangat jihad. Jihad apo? Jihad fisabilillah. Jihad apo? Jihad untuk memperkokoh iman kito kapado Allah. Nah. Nah, ari lah manunjuak jam satangah 12. Hah? Lah ngantuak. Lah ngantuak, ba? Betul, lai? Hah? Sambuang. Barapo 5 minik lai? Limo. Sajam. Oi, lah talok. Iyo, lai. Ah, baik. Hah? Sampai pagi? Kaya iyo lah, bo. Nah. Iyo, dek bu di siko, tantu iyo, tak jauah tapi dan. Nah, baik. Jadi, lah salasai isteri solehah tigo tadi, ya. Di kami sakarek di siko mandoakan ibu yang hadir pado malam kini. Insya Allah, ibu tergolong kapado yang tigo tadi, yaitu adolah isteri solehah. Lai mau jadi isteri solehah, bu? Alhamdulillah. Oke, lain tidak? Apo tadi nan partamo? Senyum kapado suami, di jan maleh jo biaso lai. Di kacik buknyo tadi ado. Bako caro, Pak? Kalau kami samo tibo jo da kami di rumah, ha, kan mereka, ha. Samo karajo, samo baliak lah ka rumah. Atu bapo lah caro kami ka mancium tangannyo, kami tadi sobok jo. Ha, ako nan agak payah ambo manjalian saketek. Ha. Ah, tapi ndak bagai lah, kau jalian di sabah. Kau jalian saketek. Oh, jadi. Tadi ibu kan tigo ciri isteri soleh. Ado lo kami laki-laki ko tadi. Laki-laki ado tigo golongan yang dak diterimo oleh Allah di dalam sarugo. Kami laki-laki ko, suami mukasuik. Tu kawan sabuikan kacik. Yo, sabuikan kacik. Ciek jadi dak lah. Jan banyak bana lai. Ndak lalok jalan pagi, ko dah percayo lah. Nah, yang partamo, laki-laki yang dak diterimo oleh Allah dalam sarugonyo, nah, adolah wal khamri wal maisiri. Laki-laki yang karajonyo bajudi, minum khamar. Atu dak terimo doh. Ko ado laki wak suko bajudi, suko duduak di meja domino, Mulai jam 8 sampai jam 3 subuah. Ndak pakai panek nyo situ lah. Kalau tibo di masajik, satangah jam nyo bangkik tu. Aduh. Ah, tu lah. Kalau di meja tu, 3 jam, 4 jam, santai nyo. Oh. Ya, turun balak 12, sanang nyo galak. Abalak nan ka mambayia kapalo, tantu deh. Ha, tu tabedo tu. Ha, di kalau ado suami nan model tu, mati sabalum batobat, ndak diterimo di sisi Allah. Suko minum, suko alkohol, suko judi, suko main chip. Ado laki wak suko main chip? Ado lah. Alhamdulillah, bebas. Dapat chip. Ado nan kena laki awak jo Megawin? Banyak. Jo Superwin? Jo Nawin? Nah, kalau ado suami nan karajonyo Superwin, nan karajonyo Megawin, nan karajonyo main chip, sudah tu manangnyo, dapek 5 ribu, dapek 50 ribu, dapek 100 ribu, nyo agiahan ka ibu dah, lah jaleh surat sir tu, campakan. Kalau ndak tahu, pulehlah. Kalau lun tahu itu dimaafkan. Pi kalau lah tahu, ndak buliah lah. Apo ka ndak buliah, Ustaz? Hukumnyo ha. Main chip hukumnyo ha. Urang manjua chip hukumnyo ha. Samo-samo ni. Samo-samo manginyam. Samo manginyam. Tapi kalau di siko yakin ambo dak ado lah. Awak siko dak ado nan kenal jo chip, awak siko karajo awak sibuk. Awak karajo se siang malam siko ni dak ado kenal jo chip. Ha? Ha. Di kok lah tantu tu soma. Eh, panenek ni ya. Padahal mo ibu ni tu lah ni anak ni, ni bagak badoso jo di mo ibu tu tu. Awak tu kan dak mau kalah lah. Ma askara kasiruhu faqaliluhu man haraman. Satu tabung, satu tangki, satu tetes, satu gelas, man haraman. Hukum haram tetap ha, ndak bisa ditawar-tawar. Yang hasil dari judi, ha, yang hasil dari pertaruhan, ha, main domino, manang, tahu mi samangkuak, siapa kalah, mayie kan tu dah. Kan tu dah judi, ya, oh, judi. Kenapa? Karena melalui kompetisi. Ah, tapi tu lai sawangnyo makan nyo je, ah, cubo deh lah, Pak. Nyo nan babaliak ko tabedo, ha. Kalau lai nyo, biarlah nyo nan buang isuak, nyo nan ka manginyam. Di perjalanan Isra, 17 pamandangan tadi, wak baco ciek. Ka-17 pamandangan tadi, diperlihatkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, urang yang pacah malatuih paruik, eh. Sangking kagadang paruik malatuih. Busuak. Kalau kalua ka bumi ko busuak tu, ndak talok dek urang sadunia ko mairuik angok lah, dek busuak paruik. Ditanyo dek Nabi lah, "Man haza ya Jibril?" Itu siapa ya Jibril? Dijawab dek Jibril, "Li ummati ya Muhammad." Itu umat engkau Muhammad. Ha, ditanyo, "Man amala fid dunia li ummati ya Jibril?" Apo karajo umat ambo katiko iduik di dunia ni dulu, Jibril? Dijawab dek Jibril, "Ikolah umat engkau Muhammad, samaso iduiknyo suko mamakan harato urang, mangicuah urang, mamasukan tando tangan." Wah, tu tamasuak tu. Judi, alkohol, tamasuak itu. Busuak paruik. Maambiak hak urang. Samo je tu. Jadi diperlihatkan waktu Isra tu, lah nampak pekerjaan. Sudah tu nampak urang yang mamacah-macah kapalo, ditokok pacah, utuah baliak. Ditanyo, "Man haza Jibril?" Itu siapa Jibril? "Li ummati Muhammad." "Apo karajonyo umat ambo Muhammad, Jibril?" Dijawab dek Jibril, katonyo, "La sallatu, la salla hamsi." Mereka yang tidak salat lima waktu. Berarti kalau mati dalam belum melaksanakan salat lima waktu, orang itu akan menokok-nokok kapalonyo sampai pecah. Pacah kapalonyo, utuah kambali, tokok baliak, pacah lah baliak. Ah, tu diperlihatkan. Nah, dunsanak ambo yang hadir pada malam kini yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu nampak lagi urang yang makan daging busuak. Iko ado cambuang, iko cambuang, dagiang segar, harum, manis. Iko dagiang cambuang, dagiang busuak, bau. Tapi barabuiklah sekelompok laki-laki maambiak yang iko. Yang iko ditinggal. Boleh tinggal. Heranlah Nabi awak, "Oh Jibril, kok model tu nasibnyo umat ambo? Iko dagiang rancak harum, tapi inyo sanang nan busuak ko, ha? Nan baulek ko. Apo salahnyo, Jibril?" Dijawab dek Jibril. Ah, kato Jibril kapado Nabi awak, "Ikolah contohnyo umat engkau, Muhammad. Dulu samaso di dunia, nyo babini tapi mancari bini lain." Nyo balaki tapi mancari laki lah. Ah, tu karajo. Di ko ado suami-suami nan mato karanjiang. Yo karanjiang, oh karanjang. Karanjang. Oh karanjang. Ah, itu contoh. Nah, kok model itu tadi tersakiti dek nyo. Seseorang, ko bukan sakiti contoh. Ibu bini tuo, contoh mah bini. Anyo gilo dek mancaliak bini urang karajo. Contoh mah. Ha. Sakik ati bini, ah. Bangih bini, ah. Mati laki ko di dalam podo tu. Alun tobat lai doh. Ikolah laki nan diperlihatkan oleh Allah kapado Nabi Muhammad, nan barabuik mamakan dagiang bu. Kenapa?